Isabu, muryango ni wa 7. Sadaka za vilongozi. Siku iriyokala ye Musa adzamarigiza kurithimika ro hema na kurimwagira mafuha na kuritsusa hamwenga na viyazhe zhosi, wakimwagira mafuha na akikitsusa cho kijaja cha kwambozera sadaka na viyazhe zhosi. Ndo vilongozi a Iziraeli, vitswa zha nyumba za babi zao, makimboza sadaka. Ao ndo mariokala abomu a mbari na aimirizi a aryahu mariothalwa, makimurehera Bwana magari mahandahu ga kuhenda kuvufwa garigofinikirwa na ndzao 12, yaani kila mut'u ndzao mwenga-mwenga, na gari mwenga-mwenga kwa kila vilongozi airi, makivireha mbere za ro hema. Bwana akimwamba Musa, "Vihokere vivi vit'u kula kwao, ili vihumike kahi za huduma kwenye hema ra muthunganano, na uap'e Alawi kulengana na kazi ya kila mut'u andizhomala." Bai Musa akigahala go magari na zo ndzao, na akiap'a Alawi. Akiap'a at'u a lukolo lwa Gerishoni magari mairi ga kuvufwa na ndzao ne, here marizhomala kwa kazi yao. Kidza akiap'a at'u a lukolo lwa Merari magari mane ga kuvufwa na ndzao nane, here kazi yao irizhomala. Mubomu wao were ni Ithamari, mwana wa mulombi Haruni. Ela Musa k'aap'ere kit'u at'u a lukolo lwa Kohathi, kwa kukala were manashuhulika kutsundza vit'u vieri arizhokala manavitsukula na vithuro. Siku cho kijaja cha kwambozera sadaka kirihohakwa mafuha, o vilongozi mareha sadaka mbere za cho kijaja. Sadaka zizi were ni za kuikira mbere cho kijaja. Bwana akimwamba Musa, "O vilongozi mandamboza sadaka zao za kuikira mbere cho kijaja, mumwenga-mumwenga. Kila kilongozi andakala na sikuye ya kumboza sadaka." Bai siku ya kwandza, ariyemboza were ni Nashoni, mwana wa Aminadabu, wa mbari ya Juda. Sadakaye were ni sahani mwenga ra fedha, ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha, ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hat'u aeri. Zho viya zhosi viri, zhere vithele unga utsunyu uriokala udzatsanganywa na mafuha, here sadaka ya unga. Kidza akireha sahani bomu ra dhahabu, ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzao kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga, here sadaka ya kuocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi, na ndzao mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga-mumwenga, here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Nashoni mwana wa Aminadabu. Siku ya hiri, Nethaneli mwana wa Zuari, kilongozi wa mbari ya Isakari, akizalazha sadakaye. Akimboza sahani mwenga ra fedha, ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha, ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hat'u aeri. Zho viya zhosi viri, were vithele unga utsunyu, uriokala udzatsanganywa na mafuha here sadaka ya unga. Akireha sahani mwenga bomu ra dhahabu, ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzao kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga, here sadaka ya kocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzao mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga-mumwenga, here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Nethaneli mwana wa Zuari. Siku ya hahu, ariyereha sadakaye ni Eliabu, mwana wa Heloni, kilongozi wa mbari ya Zabuloni. Akimboza sahani mwenga ra fedha, ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha, ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hat'u aeri. Zho viya zhosi viri, were vithele unga utsunyu, uriokala udzatsanganywa na mafuha here sadaka ya unga. Akireha sahani mwenga bomu ra dhahabu, ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzao kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga, here sadaka ya kocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzao mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga-mumwenga, here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Eliabu, mwana wa Heloni. Siku ya ne, ariyereha sadakaye ni Elizuri, mwana wa Shedeuri, kilongozi wa mbari ya Rubeni. Akimboza sahani mwenga ra fedha, ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha, ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hat'u aeri. Zho viya zhosi viri, were vithele unga utsunyu, uriokala udzatsanganywa na mafuha, here sadaka ya kuocha. Akireha sahani mwenga bomu ra dhahabu, ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzao kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga, here sadaka ya kocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzao mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga mumwenga, here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Elizuri mwana wa Shedeuri. Siku ya tsano, ariyereha sadakaye ni Shelumieli mwana wa Zurishadai, kilongozi wa mbari ya Simioni. Akimboza sahani mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hat'u haeri. Zho viya zhosi viri were vithele unga utsunyu, uriwokala udzatsanganywa na mafuha, here sadaka ya unga. Akireha sahani mwenga bomu ra dhahabu ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzao kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga, here sadaka ya kocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzao mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga, here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Shelumieli mwana wa Zurishadai. Siku ya handahu, ariyereha sadakaye ni Eliasafu mwana wa Dueli, kilongozi wa mbari ya Gadi. Akimboza sahani mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hat'u haeri. Zho viya zhosi viri were vithele unga utsunyu, uriwokala udzatsanganywa na mafuha, here sadaka ya unga. Akireha sahani mwenga bomu ra dhahabu ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzao kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga, here sadaka ya kocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzao mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga mumwenga, here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Eliasafu mwana wa Dueli. Siku ya fungahe, ariyereha sadakaye ni Elishama mwana wa Amihudi, kilongozi wa mbari ya Efuraimu. Akimboza sahani mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hat'u haeri. Zho viya zhosi viri were vithele unga utsunyu, uriwokala udzatsanganywa na mafuha, here sadaka ya unga. Akireha sahani mwenga bomu ra dhahabu ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzao kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga, here sadaka ya kocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzao mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga mumwenga, here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Elishama mwana wa Amihudi. Siku ya nane, ariyereha sadakaye ni Gamalieli mwana wa Pedazuri, kilongozi wa mbari ya Manase. Akimboza sahani mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hat'u haeri. Zho viya zhosi viri were vithele unga utsunyu, uriwokala udzatsanganywa na mafuha, here sadaka ya unga. Akireha sahani mwenga bomu ra dhahabu ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzao kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga, here sadaka ya kocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzao mbiri, thurume tsano, na ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga mumwenga, here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Gamalieli mwana wa Pedazuri. Siku ya chenda, ariyereha sadakaye ni Abidani mwana wa Gidieni, kilongozi wa mbari ya Benjamini. Akimboza sahani mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hat'u haeri. Zho viya zhosi viri were vithele unga utsunyu, uriwokala udzatsanganywa na mafuha, here sadaka ya unga. Akireha sahani mwenga ra dhahabu ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzao kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga, here sadaka ya kocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzao mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga mumwenga, here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Abidani mwana wa Gidieni. Siku ya 10, ariyereha sadakaye ni Ahiezari mwana wa Amishadai, kilongozi wa mbari ya Dani. Akimboza sahani mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hat'u haeri. Zho viya zhosi viri were vithele unga utsunyu, uriwokala udzatsanganywa na mafuha, here sadaka ya unga. Akireha sahani mwenga bomu ra dhahabu ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzao kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga, here sadaka ya kocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzau mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga mumwenga, here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Ahiezeri mwana wa Amishadai. Siku ya 11 ariyereha sadakaye ni Pagieli mwana wa Okirani, kilongozi wa mbari ya Asheri. Akimboza sahani mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hatw'aeri. Zho viya zhosi viri were vithele unga utsunyu, uriwokala udzatsanganywa na mafuha, here sadaka ya unga. Akireha sahani mwenga bomu ra dhahabu ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzau kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga here sadaka ya kuocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzau mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga mumwenga here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Pagieli mwana wa Okirani. Siku ya 12 ariyereha sadakaye ni Ahira mwana wa Enani, kilongozi wa mbari ya Nafutali. Akimboza sahani mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 130, bakuli mwenga ra fedha ra uziho wa shekeli 70, kulengana na shekeli ya hatw'aeri. Zho viya zhosi viri were vithele unga utsunyu, uriwokala udzatsanganywa na mafuha here sadaka ya unga. Akireha sahani mwenga bomu ra dhahabu ra uziho wa shekeli 10, rirokala rithele uvumba. Akireha kidzau kimwenga, thurume mwenga, na kithurume cha mwaka mumwenga here sadaka ya kuocha. Akimboza ndhenge mwenga here sadaka ya dhambi. Akimboza ndzau mbiri, thurume tsano, ndhenge tsano, na vithurume vitsano zha mwaka mumwenga mumwenga here sadaka ya dheri. Iyo ndo iriyokala sadaka ya Ahira mwana wa Enani. Zizi ndo zirizokala sadaka za vilongozi za Israeli, wakathi cho kijaja cha kwambozera sadaka kirihokala kinaikwa mbere za Bwana na kuhakwa mafuha. Sahani 12 za fedha, mabakuli 12 ga fedha, na masahani mabomu 12 ga dhahabu. Kila sahani ra fedha were rina uziho wa shekeli 130, na kila bakuli were rina uziho wa shekeli 70. Jumulaye, zho viya zha fedha were vina uziho wa shekeli 2400, kulengana na uziho wa shekeli ya hatw'aeri. Kila sahani kahi za zo sahani 12 za dhahabu zirizokala zithele uvumba, were rina uziho wa shekeli 10, kulengana na uziho wa shekeli ya hatw'aeri. Jumulaye zho viya zha dhahabu were vina uziho wa shekeli 120. Anyama osi a sadaka ya kuocha were ni ndzau 12, thurume 12, vithurume 12 zha mwaka mumwenga mumwenga, na sadaka ya unga na ndhenge 12 za sadaka ya dhambi. Anyama osi a sadaka ya dheri were ni ndzau 24, thurume 60, ndhenge 60, na vithurume 60 zha mwaka mumwenga mumwenga. Zizo ndo sadaka zirizombozwa kwa ut'u wa kuchika mbere za Bwana cho kijaja cha kwambozera sadaka, bada ya cho kijaja kuhakwa mafuha. Musa arihongira ndani ya ro hema ra muthunganano, kunena na Bwana, waisikira yo sauthi ikinena naye kula kahikahi ya aryahu makerubi airi, mariokala ma dzulu ya kiryahu kihi cha mbazi, dzulu za Sanduku ra Ushahidhi, ikinena naye. Ni hayo tu.